É nyɔ́, mǐ dó gbe nú mi káká bɔ mǐ ɖo vodún Loko sín asámɛ ɖo fí, bɔ midɛɛ wɛ nyí nukɔntɔ́ fí ɖě mǐ ɖe ɔ́ tɔn. Mi si dó miɖée gěsí nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ a? É ná cɛ nú mi. Nyɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Loko Kɛwé Kúnɔ, vodún Kanfɔn Ayizé Gbagidi. Nyɛ wɛ ɖo tɔ́xí ɔ́ nu Gbagidi hɛnnu ɔ́ tɔn ɖo fí. Mǐ nɔ́ bló rotation ɖo arrondissement Godomɛ, 49 villages. Donc, c'est déjà atteint une commune. Donc, pour cette initiative, mǐ nɔ́ bló rotation bɔ vodún lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Donc, vodún Loko ɖě nyɛ nɔ wú sin ná bo nɔ ba sin ná, é wɛ ɖɔ émí lɛ́ɛ wɛ ná yí xwe élɔ́ fífá ná kú. É wɛ zɔ́n bɔ mi mɔ bɔ animation ɖo fí sín depuis 8 janvier. Ɖě nǔ lɛ́ɛ ɖo yiyi gbɔn ɔ́ nɛ́. É nyɔ́, ɖě mǐ wá ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ vodún yaɖé yaɖé lɛ́ɛ bǐ sésé sín afɔ wɛ sɔgbe. Donc mǐ mɔ ɖɔ é nyí fí élɔ́ tɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ, mɛ lɛ́ɛ gosín fí lɛ́ɛ bǐ bó wá. Azǎn tɔn lɛ́ɛ bǐ gbe wɛ alǒ égbé kɛ́ɖɛ́ wɛ? Azǎn tɔn lɛ́ɛ bǐ gbe wɛ ɖó sín lundi é wɛ mǐ ɖó veillée, bó ná nǔɖuɖu vodún lɛ́ɛ ɖo mardi, bó xo nǔ ɖo 10 heures káká bɔ zǎn kú. Vodún ɖěbǔ hwe ǎ. 49 villages lɛ́ɛ sín vodún bǐ wɛ wá. Donc mɔ̌ wɛ mǐ nɔ bló gbɔn, é nyí ɖɔ vodún ɖě ná cí quartier tɔn ma bló. É jɛ xwe ɖěvo din ɔ́, ɖo 49 quartier lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é hɛn ɔ́ ná lɛ́ yi jɛ fí ɖěvo bɔ 48 quartier ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ ná lɛ́ yi dɔn. Donc c'est comme ça on organise. Donc xó ɖěbǔ ɖe ǎ. Donc Godomɛ kpó Káláví kpó sín couvent lɛ́ɛ bǐ alo Godomɛ tɔn? Godomɛ kɛ́ɖɛ́. Godomɛ kɛ́ɖɛ́. Ɛɛ, Káláví ɖésú ɖo vo. Káláví ɖésú. Ɛɛ, ok. Arrondissement ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɖo vo. Ɛɛ, é ná cɛ nú mi káká. Bɔ cóbɔ mǐ ná continuer ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ togán mǐtɔn Sisi Jɛha Patrice Talon é ɖɔ gbe bó ɖo gbe wa. Ma ta yi nukɔn o, parce que na ya wu wɔ si nukɔn. Toli togán mǐtɔn Sisi Jɛha Patrice Talon, homme de culture, bó ka nyí vodúnví. Bɔ é nɔ ɖɔ nú mǐ tɛgbɛ ɖɔ mǐ ní organiser mǐɖée, mǐ ná mɔ nukún émítɔn ɖo vodún sín ali jí. Bon, organisation ɖě ɖo mǐdɛɛ ɖésú ɖě nyí vodúnnɔ lɛ́ɛ sí ɔ́, nyɛ wɛ ná nɔ fínɛ́, nyɛ wɛ ná nɔ fínɛ́. Káká é wá cikɔ nú é ɖésú, bɔ é ɖésú gbɔ wá ɖɔ bon, il est temps bó wá organiser gbe mǐ ná dó n'i nǔ ɖagbe tawun. Parce que é má bló bó jɛ te ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔ tɔn, bó ná ɖɔ é dó winnya mǐ, parce que vodúnví wɛ n'i, bɔ mǐ ɖo nukún ɖó nǔ élɔ́ wɛ din ɔ́, sín xwe tɛ́nwe ɖíe wɛ mǐ ɖo nukún ɖó nǔ élɔ́ wɛ. Bɔ é ka bló ɔ́ nɔ élɔ́ nú mǐ ɔ́, bɔ jǐ ɖɔ ná nyí káká ɖe. É gbɛ kan dó kan xóxó nu, é wɛ bló. Mɛ e ka gbɛ kan dó kan xóxó nu ɔ́, ali ná bú dó e ǎ, ali sɔ́ sixú bú dó e ǎ. Mi ná mɔ ɖɔ xwe élɔ́ ɖě mɛ mǐ byɔ́ 2024 élɔ́, é ná gbɔn vo nú é ɖo gǎn jí sín 7 ans ɖíe ɔ́, xwe élɔ́ ná gbɔn vo nú xwe lɛ́ɛ bǐ. Parce que huitième année mɛ é ɖe bo yi yɛ. Mɛ xwe élɔ́ ɔ́ ná gbɔn vo nú xwe lɛ́ɛ bǐ n'i. Bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná yi linsin linsin n'i. Ministère tɔn lɛ́ɛ bǐ ná ɖo azɔ̌ wa wɛ. Tɔtɔ́ é ɖésú ɔ́, tomɛ yi bó wá, tomɛ yi bó wá, contrat, nǔ élɔ́ lɛ́ɛ bǐ ná ɖo yiyi n'i wɛ. Mi mɔ a? Alɔ ɖo alɔ mɛ sín nǔ e è nɔ wa énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ togán ɖé gɔ́n, togán ná hun hɔn n'i. Ɖó nǔ e ɖo mǐ gɔ́n ɔ́, é ɖo to ɖě lɛ́ɛ mɛ ǎ. Donc to ɖě lɛ́ɛ ná wá fí jɛ́n è ná wá. Hǔn mǐ dó kú n'i tawun bɔ é ná susu tolí. É jɛ Soglo wú ɔ́, é yɛ jɛ mǐ wá ɖo mimɔ wɛ, é wá ɖo jija ɖé sín nǔ élɔ́ wa. Bɔ é nɔ ɖɔ á, vǐ mitɔn ɖésú nɛ́, mi mɔ ɛ din a? Vǐ mitɔn ɖésú nɛ́, mi mɔ ɛ din a? É kún nɔ ɖɔ nú mǐ ɖɔ mi yi to miɖée, mi yi to miɖée. Bon, mǐɖée tito ɔ́ nɔ nyí ɖɔ jlɛ́, nyɛ wɛ ná nyí gǎn, nyɛ wɛ ná nɔ nukɔn, nyɛ wɛ ná wa lě. Bɔ é ɖésú ka mɔ ɖɔ bon, il est temps que é ná agir, bó agir. La fête était très bonne, extraordinaire. Bɔ gbɛjidɔ ná nyí étɔn káká, bɔ xwe ɖokpó hwa ɖokpó wɛ ná wú. Ní zé dó mɔ̌, ní zé dó mɔ̌, bó ná nukɔn yi vodún tawun. O Benɛ é ná cɛ n'i. Merci beaucoup. Mi si jlɛ́ couvent fí e mi ɖe ɔ́ nú mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖě ba bó ná wá fí bravo lɛ́ɛ. Couvent Loko Kɛwé Kúnɔ ɔ́, a gosín Kútɔnu ɔ́, a jɛ te sín échangeur jí ɔ́, a gbɔn trafic local. A gbɔn trafic local ɔ́, quatrième von à droite. É wɛ couvent Loko Kɛwé Kúnɔ ɔ́ ɖe. É ná cɛ nú mi. A gosín Káláví ɔ́, avant l'échangeur, hwenu e a bló marché Godomɛ tɔn ɔ́, a jodo tlóló ɔ́, a ná mɔ mosquée kpɛví ɖokpó fínɛ́, bɔ è nɔ sa amasin ɖo fínɛ́, en face mosquée énɛ́ ɔ́, ɖo côté opposé, é wɛ couvent ɖe, donc é bú ɖěbǔ ǎ. É ná cɛ nú mi káká, mǐ tɛ́ zú mi wá, bɔ é hun xomɛ nú mi, bɔ mǐ ná yi jlá nú Benɛnu lɛ́ɛ ɖɔ éeǒ, pɛ́pɛ́pɛ́, togán ɔ́ bló, mɛ toví lɛ́ɛ ɖésú ɖo bibló wɛ bó ɖo kan gbɛ ɖó kan nu wɛ bɔ ɖó kpíkplé mɛ mǐtɔn ɔ́, é ná ná glagla bó ná ná hlɔ̌nhlɔ́n ɖó nukɔn yiyi. É ná cɛ nú mi káká. É ná cɛ mi ɖésú. É lɛ́ vɔ yi xwe ɖěvo mɛ bǐ ɖɔ́ bo. É lɛ́ vɔ yi xwe ɖěvo mɛ. Xó ɖěbǔ ɖe wú ǎ. Merci beaucoup. Xwezán kpé ɔ́ xwe ní nɔ gɔ́ do a? É kpé ɔ́ mǐ ná ɖu xwe nyɔ́. Acɛ, acɛ.